Yanushkata ñukapiman apamushpa. Chay ishkay yanushka yaykunka, chay katikupimi tan. Ay, ay, ay. Rompe, rompe. Mete ya. ¡Viva los músicos! ¡Viva Tayta Servicio! ¡Viva Mama Servicia! ¡Viva la Iglesia Católica! ¡Que viva! ¡Que viva los acompañantes! ¡Que viva! ¡Que viva los padrinos! ¡Que viva! Chuwar purichu, chuwar purichu. Bueno, kallarinkapa, Tayta Diospa shutipi agradecipani nachu kay momentokuta ñukanchikman karashkamanta. Y chaypi tukuylla tayta mamakuna, allikuta charipashunchik. Tanto kaypi Dios pagui chaskishkamanta, achik mama. Kayka Tayta Diospa obratami shinashka nishpa kaypi kapanchik. Como miembros de la iglesia kanchik, como católicos kanchik, kay costumbrekuta shamupashkanchik sakinkapa con la colaboración de tukuy tayta mamakuna. Yanapashpa kaypi ayudashpa shamupan y recibipaychik kaykuta, con mucha voluntad shamupashkanchik. Kaypi Dios chari bendicipanka. Kaykuta más que chaskipaychik, na gran cosachu kan. Pero ñukanchikpaka ninan kuyaywan kaypi kapanchik tukuykullata. Chaykuta nipani, imakuta pantakush kishpichipankichik, minkaykuta kapani kay iglesiakuta. Diosolopagui, tayta mamakuna. Amén. Bueno, muy buenas noches con todos. Es nuestra primera vez. No sabemos cómo está. Espero nos disculpen cualquier cositas que no sepamos. Espero nos sepan disculpar. Gracias. Más que todo, gracias, ¿no? Quedo muy agradecida. Más que todo, las costumbres, uno no, como le digo, no se sabe también, como es primera vez, Dios le pague. Y así Diosito nos vaya bendiciendo a cada uno de nosotros. Es la voluntad de Dios que vino así hacia nuestro hogar, ¿no? Y le agradezco bastante y por el esfuerzo y la fe que tenemos también por Dios, y por eso estamos aquí presentes en familia, vecinos, conocidos, y gracias. Eso nomás puedo decir, espero que me disculpen. Amén. Tukuy acompañanteta, buenas noches nipani, tukuykullata, vecinos, amigos, compadres, tukuylla riksikkunata. Kaykuta ñuka ushimanta ñuka Tayta Diositota lo primero agradecipani. Y tukuykuta agradecipanchik, shinachari kana kapan ñukanchikpa vida nachu. Ñukanchik católico kanchik nishka kapanchik. Kaykutaka por primera vez ñuka wawaku chaskikupan, chaskinakupanchik, tukuylla yakuta nipanchik. Chaykuta kishpichiwapankichik. Chayka Tayta Diospa ñankupimi kawsapanchik yarin, chaymantami kashna kapanchik yarin. Kishpichiwapankichik. Con toda voluntad chaskipanchik, con todo respeto, ñukanchik runapurakunaka chashnami kawsana kanchik, ñukanchikpa costumbreta ñuka kashpa, ñukanchik Tayta Diosta mañashpa, ñukanchik chaypitaka na chinkachinachu kanchik. Chaykuta nipani tukuy shunkuwan. Ñukanchik lo primero ñukanchik Diosta mañapanchik imapa kapipash. Chaykuta más que con todo respeto, comadrekuna nipani, comadre, compadre, con todo respeto, kishpichiwapankichik, chayta ñukanchik. Kay humilde awakuman más que shamushka kapankichik. Diosolopagui nipani. Ninanta kushikushka kapani. Ñukanchikkuta más que kashnakuta más que kirichik ninanta kushikushka. Diosolopagui nipani tukuykullatata, tukuylla ayllu familiakunallata ninanta kushi. Buenas noches, mamakuna, ñuka kutin tikrashpa, tukuykullatata vecino, comadrekukuna. Diosolopagui ñuka ushikumanta kashnaku Tayta Dios bendiciapashka. Chaykuta agradecipani tukuyku cada uno personakunata esfuerzota rurashkamanta, Diositollata bendicipanka. Y kaykuta más que Diosolopagui nishpaku chaskipanchik, Tayta Diositopa lugarpi kapanchik, Diosito kay bendicionta kushkamanta. Y chaykutalla nipani Diosolopagui. Acha, acha, bomba. ¡Viva nipaychik! ¡Que viva la familia Maldonado de la Torre! ¡Que viva! ¡Que viva los acompañantes! ¡Que viva! ¡Que viva la Iglesia Católica! ¡Que viva! Músicos. ¡Que viva los músicos! ¡Que viva! ¡Que viva el Niñito Jesús! ¡Que viva! Imata. Sauna. Con él. ¿Cómo estamos? Todos, vengan, por el Señor. ¿Cómo estamos? Bendecidos por el Señor. ¿Cómo se baila? ¿Con quién? Con Jesús. Ya no somos católicos de corazón. Ya no somos católicos de corazón. ¿Hasta cuándo? Hasta la muerte. Hasta mañana.